Jodden Avend, leev Dörpslüü. Schön, dat sovööl van üch Tiet jevonge hant un an de plattdüütsche Avend jekomme sind. Dat is aver en schön staatse Frau. Nu kiek dor ens, dat is ene Keerl wie ene Boom. So jet es dor alles mar jet vör en Kirchetiet. Kiek ens aan, dä hät sich aver e klee Fimke ajeschafft. Die kleen Männ sind düs Johr all nit groot. Die twie köche bestimmt en ene Backofe bineen danze. Die Au es doch e richtig Wäschwief. Dat is doch de gröttste Schwaadlapp von jen Dörp. Fröher wor dat alles beter. Die es doch so scharp wie Nachbars Lumpi. Dem han se doch e Kuckucksei en et Näs jelät. Küm doch dä Brave damals noch ens trück. Angere immer, us Marie ens, dä. Van so jet schwätt man aver wie ene Doos. Dat wööd nu jemat un wenn et Pättche mit de Kar versüppt. Die Frau dor hät ene Hänge wie e Peerd. Kiek dor ens, wat dä för bell Lippe hät. Marie, Marie, Marotz, wat troddelt dich die Box? Dat deet die Bure Bottermelk, Marie, Marie, Marotz. Mensch, die sind bi os an Schiete wie die Reier. Dan han die aver keen Schemde en. Dat jüff et doch nit. Dat is doch wal nit te glöve. Joa, joa, dä Düvel schitt doch immer op de grote Hoop. Wenn de Minsch kööch, wie e wöll, würd e sich för Begierlichkeet selver suche. Die sette doch op hör Jeld wie en Klutsch op de Eier. Dat is aver en fies Hex. De Lümmel, dä kritt os bess Peerd noch ut use Stall kaputt. Die zwei, die passe bineen, die sind wie ut ee Stöck Hoot geschnitzt. Häs de dat jesehe? Do sochs de ene schwatte Düvel. Ich soch wal ene Fusskarut. Dem schwumm dat Broot wie ene Hahnepuut. Un do hänge wor och noch ene schniewette Schömmel. Kiek dor ens, die hät so'n gröön Oge wie en Katt. Dä dor, dä löppt doch immer noch mit Glockeseeler eröm. Un do hinge, dä löppt eröm, als wenn e ene Hoop en de Box hei. Kiek aan, dat jüff et doch nit. Dä steiht op et Stöck un picht op de Wäsch. Un do hinge, dä süht ut wie ene Rollmops. Die süht ut wie en lang Latt, vürre nüs un hänge Gladbach. Dä benimmt sich allewies wie ene Oos. Mensch, dat is aver en dicke Büllabü. Die do, die hät doch vürre hui un hinge fui. Die jeit doch wie en Koh op Klompe. Wat bün ich scheef un scheel un puckelig un dobie so glöckelig. En so schwöll Wär wäs et wie Schnutter. Dat is en Koh, die sickt de Melk. Un et rähnt wie en Bies en de Zupp un en de Kies. Dat is doch jet vör de hohle Tant. Du musst dich mar jod inbilde, hee jüff et jet umsös. Aver lever en Mösch in de Hand, als wie en Duuf op en Daak. Mit dem kann man ene janze Sack Saat fräte, man liert em einfach nit kenne. Dat is ene, dä kann schwiege wie et Graaf. Dat jüff et doch wal nit. Dat is doch wal nit te glöve. Dat is ene, do kanns de Peerd mit stähle. Ene janz arme Keerl, dä wööd von de Sinn behandelt wie e Stöck Vieh. Denne is aver och nix Jodds bedingt. Dä dor, dat is doch ene richtige Herrjottsbützer. Dat markt man bute jod. Dä hät doch doheem nix te sage. Die Au van dem kann doch schwadde wie ene Wasserfall. Ene janz arme Keerl, op dem wööd de janze Dag erömjerieje wie op e Peerd. Dat is doch jehopst wie jesprunge. Wat bie denne vürre rin jeiht, jeiht doch hänge wier rut. Nach dem Motto: Kütts de üvver der Stett, kütts de üvver der Hond. En Frau kann mieë Geld mit der Schürze rutdrage, wie ene Mann mit de Schösskarre rin kann fahre. Mensch, Keerl, dat mott so grad sin, dat man der langs schete kann. Och, e bissche scheef is englisch un englisch is modern. Wenn dat so is, mötte mer mar in de sure Appel biete. Bie denne telle bloß die Morjes, die Nammedage bruke die net. Dat sin welche wie Pastur, die sähne sich immer et ieeschte selvs. Jo, so is dat. Die fleißige Peerd, die der Haver verdient han, kriegen em sowieso net. Jo, jo, wenn man dat gläuve kann, un wat de Lüü sich vertelle, löppt der hinge inne mit doof Nüet eröm. Die Lüü vertelle sich völl, wenn der Dag lang is. Jo, et is net genoch Heu gewasse, öm de Lüü die Müler te stoppe. Ich meen ävver, he wör so god wie Brut. Dat is doch en half Memm, e richtig bong Schietschopp. Et wird net so heet gegete wie gekocht. Die hät doch alle Pipapo mit allem drum un dran. Die Au, die hät doch bee däm de Box an. Die kütt der ut der ungerste Schublad. Dat is doch e richtig Schießbudenweib. Dem kann man doch net för voll nöme. Der hät doch Paragraph. Dat is ene, der hürt de Flüe hoste. Dat is bestimmt ene, der is jeck geweescht woode. So jet kann ich net gläuve. Kick der ens richtig hin. Der is bestimmt de heet gebatt woode. Der wird doch immer un överall över der Dösch getrocke. Wat der eene sine Duut, is der angere sie Brut. Van Brut, do wirds de groot. Van Weck, do wirds de jeck. Brut un Weck op een. Dat geve dicke Been. Dat Metz, dat is so bot, do küss man drop nor Kölle rieje. Dich is ävver nix Jods bedient. Do zette die Lüü hee vör Hoot un Koale so eröm. Kiek se dich dann ens richtig an, vliecht han der inne van ene kleene Tönk. Ene Petzstönk un en Froulitshand darf net stell stonn. Die Aue mötte et ieeschte opverschliete weede, dann sind ieescht die Junge dran. Ob lang, kleen, schäl, dick oder dönn, ob schwatt, blond, ruat, wett oder grau, ob koat, god, lömmelig, scheinheilig oder brav, wir sind all so, wie wir sind. Der Herrgott hät os so gemacht. Drum han wir och hüt von üch mit uns Sprüch kenne gemeent. Gemeent sind immer nur Lüü, die grad net dor un derbei sind. Dat wor et jetz. Ehr könnt uns alle op de Tröt blose. Et sind sicherlich och noch angere dor, die jet ze vertelle han.